Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 15. Malam 1. Mpha mvei bong dilli, Kihu trukun mpha mvei thungta Samson ni keel sun khat thelda mnumei kvel kurlou da jungda ung mma ngi theda, Nei ku numei inna inn khat thu lut nik di. Pdainu snu pa va mlu ra rot piik mada. Malam 2. Ungta snu pa ngi mhin theda, Nei va hal spa ti kdingi pin nu ungbi aplap rek hin dopiik dok. Mma kchang ngi nau nu alou cha mleija mma ngi pdit kpol rungsen knei bet. Malam 3. Ungta Samson ni mhin theda, Tun khua mhai su lai in Philistine mii rek hin nei wo kma nong pro joring va permak nima. Ava leiji Samson ni kurlou da chat da tikai 300 kiong theda, marmei kni leve persida, marmei rek kni mdo persit na thu krungsor bol sukda. Malam 5. Ungta mma ngi krungsor mei kupchu dok dilli Philistine mii rek bil thungi Kihu tkhau mlai thu ada ungbi bil thungki chakhau krit da mkheng mei kbong chada. Ava dat kma olive ding kheng bong chada. Malam 6. Ava leiji Philistine mii rek ki hanto theda, Hava kuda hlot da? Ungbi mmaanni theda, Timni mak pa Samson nong hlot mun ra mleija mma mnumei long da maplap rek hin pidok da. Ungbi Philistine mii rek ki thleng da, mii in kheng mei tlar thi lamda. Ungbi ungta Samson ni mhin inni theda, Nani ava leiji ro akurthut inbi nei pau rel nu thia, nei mpu lou thinik don le audil rongi rim di am snek di. Malam 8. Ungbi mma ngi plung ptit suk lamda, e yau tir lam thida kurlou da jungda Itham lungpi turku thu kudosda. Samson ni Philistine mii rek ndok ngamna. Malam 9. Audil Philistine mii rek ki Juda paam thu thleng lamda, Lehi kupi ral du lamda. Malam 10. Ungbi Juda mii rek ki mhin inni theda, Talu leiji, talu mamna nani nupsul in tinu adatu dok inda? Ava leiji Juda mii rek 3000 ni Itham thungki lungpi turku tha chat da. Ung Samson hin theda, Philistine mii rek ki mii do tpal naan va nang va dem timo? Nei na talu ati so adit na nani hava le nong a da hlot da? Ungbi Samson ni mhin inni theda, Mmaanni nei kihin da hlot in leiji nei rukva an hin nei kida hlot. Ungta mmaanni mhin theda, Nei na nang akiong da Philistine mii rek khut thu aparlan rang leiji khang in ping. Ungbi Samson ni mhin inni theda, Vam khut thu ta nani adak inva a e yau ni man reng adi inra pau arel in. Ungta mmaanni theda, Mmaanni na tbol he abol thida mmaan khut thu ayu parlan thi ni kan de nen va ayu e yau ni man reng. Ava leiji mmaanni thiir mii ren kni ni bol lamda thida lungpi khut thu thungki khut lamda. Mma ngi Lehi mplun thungta Philistine mii rek ki ong da mhin inni mhin nai da ungbi Mukpu Pthla rutan hlin lang lang in len chuk da ung uban bul thi ring da tut in va mei thung in kukbung heppi yot da kurpot susus da. Ung mma ngi bita skoram kparu kuplom da ava chom thida mii 1000 e yau da. Ungta Samson ni theda, Skoram kparu ni kurlung da te kurtul slama, skoram kparu ni mii 1000 khem yau. Malam 17. Ungta Samson ni paung the dok dilli khut thu dusin skoram kparu va var thida ung mun va mii Rama Lehi di lamda. Malam 18. Ungta kudung reni mning makral thungta mma ngi Mukpu hin ong da hinta theda, Na asra or hin tren thu nong plen lang lang da hlot ra mrot piik stinu ung tun va nia kning kakra le kidiau ram ping ung kibi ren o ma mii rek khut thu klarang ping nong? Ungbi rin pung ni Lehi thu orkat wang da vathu di lang pul da vathung ki di klung mma ngi ni da, mma ngi di mne dat le tla kinle da mru tang da. Ava leiji mun ava mii nga En Hakkore di lamda. Tuni kha Lehi thu kap. Malam 20. Ungta Philistine mii rek ki mpal nan pha thu Israel nau rek ka mma ngi kum 20 le teel piik lamda. Alim abang tuni ki teel rek som maa som le pun prasam le pun sila pun sam kni as king king pan kni sutra me pisan sa Jisu.